Mi salminii on mo bee innde mum e yettoore mum, kala ka tawlorɗon Alla ɓeydu jam, ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Haray menen meɗen e jam, alhamdulillah. Haray ko mi torii mi ñaagii kala hawruɗo e oo ɗoo video saakitugol senndutugol mo muraadu moƴƴuru sabu Alla. Haray miɗo mari toɓɓere ko mi ɓangina ɗoo seeɗa tun, ko yowitii e oo nasi e talki. Yewtere nde nanɗen, woɓɓe e taalibaaɓe men, karamokooɓe men no yewta. En yii kadi woɓɓe arii waɗii yewtere ɓaawo ɗun. Wooda ko ɓanginɗen e muuɗum, inchallah. Haray ko adii kon, on to ɗumawoy koy, addee ɗumawoy. Koore woy mun koy araali ga, okkoy mun koy ɗo. Ko adii kon, ndobbo amen kon, bandiraaɓe. Ɗum ɗo ko Amérique fokkiti, hein? Ndaaree, 25 mille. Hein? 1 kilo timmuɗo tis. Haray waɗee commande ji mon ɗin ɗum ɗo, 628 01 35 04. 628 01 35 04. 628 01 35 04. Waɗee commande ji ndobbo ko. Meɗen mari kadi alaa ka nder ɗuma ɗon. Sikkile mi addorno koy few. Ari ndaara ɗo si koy alaa. Ko koy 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 on wattu koy siya. Nebban ture kadi moƴƴan meɗen jogiti. Si ɗon mari tiga fuseteede men on addi men fusay. Ɗum fof wuugugol on addi men wuuganay on. Ɗum fof alaa ɗon ne. O jooni o ɗo si ɗowti lan ka batir o addo rewa nayi. Saba, 10 kilo no woodi. 5 kilo woodi, labbaako kadi no woodi. Ɓura arɓe ɓe on haani soodde ɗum to nabbo. Ɗo no wiya 25 mille. E on ndaari le onon to soodoton ɗo en satti. E ɗum ɗo le ko local kadi. Ko jillaaka hay e hunde bandiraaɓe. Jilla hay fus. Haray waɗee commande ji ɗin, o waɗa iya kadi. Waɗa iya on addiiɗo. Ɗum no heɓoo e leydi Conakry. Onon arɓe ɓen fii on naɓor ndaaron, teston? On nodday 626 00 86 00. 626 00 86 00 e leydi Conakry ndi. Si ko Bissau wonɗon, Sénégal, Angola, Gabon, e ko wonaa ɗum, si on noddi ɓe waaway on humpitude muraadu muuɗum. Heɓiron ton kadi. Amma Fuuta ɗo on nodday ɓe ka 628 01 35 04. Haray ko fii ko yowitii nasi e talki. Ɗum no tawa e enen ko tawɗen. Mawɓe men no jooɗoo, winnda aayeeje Qur'aana, waɗa adaduuji, barkinora e haajuuji. En tawru mawɓe maɓɓe. En tawru mawɓe ɓe. Tugol aayeeji waɗa talki e daaɗe paykoy. Ko honɗum no son, honɗum waɗi son on? Le son n'est pas bon. Awa mi potti seeɗa. Ɗo hiɗon nande. A mi ittu micro on, ɓay on alaa lan nande. Jooni partagez non to bandiraaɓe. Partagez moƴƴa moƴƴa. Jooni mi itti micro on. Ɗon nande lan. Ay non meɗen wondi ɗo e payle men yolo yala on ɗon nande. Ene volume jooni ɗon nande son on. Mi itti microwal nga. Le son est bon. Ça gratte. Ça gratte un peu. Toujours pas. Awa ko réseau woni moƴƴaa. Woɓɓe wi'i c'est bon. Oui, c'est bon maintenant, c'est bon. Maintenant, c'est bon. Ah, ok, ok. Haray ko adii kon ko mi wi'i on kon, ndobbo amen kon on yi'i 1 kilo ni, fokkiti Amérique. Woɓɓe no soodi ɗo 7 kilo, ko ukkee ka waliisiije, koolee ton. Hein, fii yo yaw. Haray onon diaspora on, kala arɓe no hatonjini e mun, yo waɗu commande e juuɗe amen. E ɓe waawan on livrer du. Kun ɗo ko 25 mille. Bien emballé. No woodi non kadi 10 kilowal, ɗum no woodi, ɗum ko 230 mille. Meɗen yeeya kadi en gros on no woodi 5 kilos, ɗum ko 115 mille, ɗum kadi meɗen yeeya prix en gros. Meɗen mari 18 kilos je ɗo, golle moƴƴe. Waɗayya on kadi hino woodaa e leydi Conakry, Sénégal, Guinée-Bissau, Gabon, Europe. On waaway non noddude 626 on 00 86 00, ɓe waawa on humpitude ɗum, banndiraaɓe. Amma Fuuta ɗo, nodday toujours numéro wala men ngal ka 628 01 35 04. Nebban Ture kadi meɗen jogii ɗum. Welɗam, moƴƴam, banndiraaɓe. Inni ɓe ɗuytana volume on, minute yani. Dawya mi wi'i yo ɓe ɗuytana volume on, miɗo e programme daɓɓundo. Haray ko fii oo nasi e talki, ko nanɗen ceernooɓe ɓen, ko maaketeeɓe Seykh Ustaaz Alhajji, ɓayru gasa ɓe hajjoyi, sikke walaa, maaketeeɓe ɓen, Abdallah Mombeya, ɓe waɗi yewtere e ko yowitii ko tawɗen finaa tawaa. E ɓe yewti fii piɓi, ɓe yewti fii talki. E kadi ceernooɓe men, seyhuuɓe men, Seykh Abdul Aziz Al Kundaari, heɗiɗen ɓe hanki, kamɓe kadi ɓe waɗi yewtere fii ko yowitii e ɗum. Min ila nuuni Angola, miɗo tewtaade ɗum, miɗo waɗde tewtewre fii ko yowitii e nasi e talki. Miɗo janngayno fatawaaji, fatawa karamokoojo maɓɓe tigi, kamɓe wahhaabiyankooɓe, oo maaketeeɗo Usaymin. Himo jaabii ɗum e nokkeeli heewuɗi e lande sertuɗe. Kono sabu yi'ugol an ɗin jaabandeeji, mi welaa. Karamokoojo ko yo wonu nunɗuɗo. Karamokoojo ko yo wonu yewtoowo, hara o janfotaako e konnguɗi makko. Wallaahi, no satta e an nde mi nani goɗɗo jannguɗo o nonde diina, ko karamokoojo, daroo wi'a nasi ko sirku, talkuru ko sirku. E tawata hay karamokooɓe ɓe o ɓaarori ɓen suusataa uddutugol hunnduko maɓɓe ɓe wowla. Billah, haa ɓe suusa heɓɓutugol karaho maɓɓe ɓe inna nasi ko sirku, talkuru ko sirku. Nde ɓe yewta fii ɗum woo, ɓe waɗa e détail. Mais pourquoi onon karamokooɓe amen fulɓe, onon arɓe kesun, fii honɗum on ñoggay nde wootere? Fii honɗum? Si tawii on lanndaama sifa ɗen lande, on winndanaama ɗin khutbaaji, ko toraɗon, jeejaɗon, ñaagaɗon, ko yo on laaɓan julɓe ɓen reedu, weƴƴiton konnguɗi wi'uɓe ɓen fow, mo bee yo ƴettu ɗon. Eyno ɗo oo application, ila Angola mi janngayno mo, fatuwaaji heewuɗi no e makko, ko Usaymiinu waɗi. Hanki mi artiri mo kadi ndi ndartugol, toujours ko honɗum o yewti kanko. Winnde ɗo At-Tamaa'im, himo lanndaa lande heewuɗe. At-Tamaa'im. Wala, himo lanndaa ñaawoore fii waɗugol talkuru. Himo lanndaa ñaawoore fii waɗugol e hoore mun talkuru Alqur'aan. Himo lanndaa e waɗugol talkuru awlo. Lande façon façon, façon façon. Kono wallaahi, himo lanndaa hay kamɓe Aarabuuɓe ɓen jaka hiɓe tawi hiɓe ka maɓɓe ton, wano no Ustaaz yewtiri fii on ñiire ngiiru, ko jamaa on waɗanta paykoy fii si koy waata yaade, e jaka kamɓe Aarabuuɓe ɓen kadi, hiɓe ƴetta ko wi'etee kon yiitere ndondu, azzi'ib, ndondu, ɓe waɗa ɗum talkuru maa ɓe waɗa ɗum ka cuuɗi maɓɓe, woɓɓe ko guri ɗin waɗata, o nonde kuwa, jinnaaji ɗin o suusataa ɗum. O jaabii ngal landal façon mi jali. O wi'i: "Menen kadi ko nii men fini men tawi ɗum no wowlee, kono mi anndaa." O wi'i: "لا أدري, mi anndaa fii honɗum yimɓe ɓen woni waɗande ɗum." O wi'i: "Kono non ko ɓuri moƴƴude ko yamiraa julɗo, Nelaaɗo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo yamiree, ye moccitor, ye moolor." C'est ça, un musulman. Ko ɗum woni karamokoojo. Ka anndaa fii mun kon, a faamaa fii mun kon, wata heɓɓito. Pellet, mi fenantaa on. Min, kala jooɗiiɗo wi'i nasi, ɓayru min mi anndaa nasi si wonaa winndugol Qur'aan. Winndugol زين للناس. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Sifa ɗee aayeeji riski. وألقيت عليك محبة مني. ولقد همت به وهم بها. يحبونهم كحب الله. Sii aayeeje jalabu e muyban, goɗɗo ƴetti ɗe winndi, o barkinori, e pellet julɗo on himo anndi wonaa ɗum okkata. Pellet o fiɓaa ko nden winndannde makko okkorta mo goɗɗum. Pellet julɗo on nde mo waali ka labtaani, mo waɗanaa lekkeele, himo ñawndaade, ko o wi'ata Allah ndikkinan. Pellet mo anndi ɗum ko sabu o memmini, wonaa ɗum wata mo ñaw. Pellet julɗo o waɗataa ko ndu talkuru ko winndi Ayatal Kursiyu 3000, maa 313 o waɗi baakan, maa ko o winndi simooje Alqur'aana o waɗi baakan. Pellet julɗo fiɓaa ko ɗum dandata mo. Ko sabu, ko barki daalol Allah o ƴetti. Wano ɗum du'aaji heewuɗi tawata ɗi jolaa hay Alqur'aan, ɗi jolaa e Sunna. Du'aaji heewuɗi. يا مشرق البرهان، يا قوي الأركان، يا من رحمته في كل مكان وفي هذا المكان، يا من لا يخلو منه مكان، احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني في كنفك الذي لا يرام، إنه قد تيقن قلبي أن لا إله إلا أنت، وأني لا أهلك وأنت معي، يا رجائي فارحمني بقدرتك علي، يا عظيما ترجى لكل عظيم، يا عليم أنت بحاجتي عليم، وعلى إخلاصي قدير، وهو عليك هين يسير، فامنن علي بقضائها، يا أكرم الأكرمين، ويا أجود الأجودين، ويا أسرع الحاسبين، يا رب العالمين. Windugo sifa ɗi du'a. A'uuzu bi kalimaatillaahi ttaammaati min sharri maa khalaq. Winda Falaq e Naas. Loota ɓiɓɓe mum, yarna ɓiɓɓe mum, yarna ɓeynguure mum. Wallaahi, billaahi, hino ɗoo mi janngana en ko jaabi. Wo adiiɓe moƴƴuɓe ɓe waɗayno. Wallaahi, Fawza e Usaymiinu no wi'i, wo adiiɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe winndayno nasi, ɓe loota ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, billaahi. Mais kono pullo Fuuta, tawɗo sifa ɗum, o ƴetta fof o rotta e worde o duufa nde wootere. Laaɓanee jamaa on reedu. Yiyetee jamaa on kanko himo décortiquer ɗoo ko wiyetee talku. O ƴetti façon tati, wo talkuru no woni façon tati. Talkuru ndu ndule, ndure e mbile moƴƴini, tawata no jillee mum inɗe jinna, inɗe kaay, mi anndaa inɗe ndure e malaayika fof no ukkaa e mum. O wi'i ɗum sella, no harmi, yowitagol. O inni talkuru, no woodi talkuru, tawata en anndaa ko honɗum winndaa e mayru. Wonaa e haala men Arabu, en faamaa ko woni to. O wi'i ɗum talkuru kadi no harmani en, parce que en anndaa ko winndii to. O wi'i talkuru tawata ko Alqur'aan maa ko At-Ta'awuzaat. O wi'i ɗon kadi karamokooɓe ɓen no fecci. Ɓeya no wi'i no sella, ɓeya wi'i, "Ah, ɗum ɗoo tigi tigi ko yo tigi moccito ko ɗum wi'a." Detaya, ɓay naa diina ka naa jeyi. Wonaa an, naa diina maa. Ko yaa yewtu ko Nelaaɗo waɗi. Maa ɓe waɗaali, maa ɓe yiino waɗee, ɓe haɗaali, sifa ɗin piiji. Parce que hannde Nelaaɗo yaa goɗɗo no jooɗii no winnda nasi, ɓe inni non, non, nasi winndetaako, no harmi. Ɓe yaali, ɓe hay si ɓe waɗaali, ɓe yaali no waɗa. Fii non ɓe waɗaali, ɓe yaali no waɗee. Ɗum holla ko no harmi, maa ko sirku. Ko njelo Qur'aana ñawndi. Ko honɗum hannde haɗi ko nafayno ɓaawo ɗoo nafa en enen? Woɓɓe arii naadi sikke e mum. En fof en waɗi doute. En looto nasi en alaa iimaanu nafay. En alaa gondinal Alqur'aan Allah on waawa en nafude, battina ka ɓalli. "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa." En itti ɗum e programme. Haray pellet, maakuuji goo ko manipulation mbanɗa. Wi'ugol nde neeniraawo, ƴetta ngiiru, maa mocca, piɓa. Waɗana boobo e daande, o wi'a, "Allah ko ronkuɗaa kon min mi gaynay." Wallaahi, neeniraawo gooto wowlataa ɗum. Billaahi, neeniraawo gooto fiɓaa ɗum. Mi woondiri Allah, neeniraawo men, hay e gooto fiɓaa ɗum. O wowlataa ɗum, o suusataa ɗum. Wi'ugol, "Allah ko ronkuɗaa kon mi gaynay." Jamais. Hay o coora ɓale. Min no mi yiiri ɗum non, ɗi mi janngi ɗin, mi humpiti fof ko yela. Yela ko coora, Allah ko jaɓo. Wona wi'ugol juu weli, jaa weli, hama juula weli, weli tawti weli. Ɗum fof ko yela. Coora ko yelagol huunde. Haray vraiment, onon karamo wi no fatuwaaji makko. Ɗum le ko karamokoojo mon, onon wahhaabiyankooɓe. E kanko le wonaa no wowlirton non o wowlirta. E kanko o décortiquay, o jonna raisonnementji ɗin fow. Karamokooɓe ɓen, ɓe kaari e winndayno looto, wi loota ɓiɓɓe mum ɓen. Winndayno waɗa talki ka daaɗe ɓiɓɓe mum. Waɗa e guri, ɗum ɗoo fof fatuwaaji makko mo yewti. Hara menen ko ɗum men mari ko men jeeja on. Argol moƴƴina yewtere, mi yaha mi jannga commentaire ji, mi tawata pullo Fuuta yurmi. Tawata enen e yurmi. Fii tun goɗɗo woni karamokoojo, so ari o wowli, an a alaa hakkil, a alaa ganda, a alaa faamu, ya waɗu recherche, ya ɗaɓɓitu. An ko goɗɗo wowli o fii tun ko karamokoojo. Mi holla on application on ɗo télécharge mo. O wi'ay ko Fatwa As-Shaykh Ibnu Usaymin. Ko fatuwaaji makko tun, fatuwaaji non guluuje, guluuje a heɓay ɗo. Teemeɗɗe, teemeɗɗe. Teemeɗɗe, teemeɗɗe. Ko o yewti fii talki, e fii winndugol nasi. E tawata kanko tigi o jonna avis makko on. Ko ɓura non weleede. Anndi karamokoojo ko non o du'aa wa'ude. Tentinii wonaa an diina ari fewndo mum. Ko humpitiɗaa ko wi'a, "A karamokooɓe ɓee ɗoo ko nii wiiri, ɓee ɗoo ko nii wiiri." Jooni non min, a, min ko ɓee ɗoo mi tawti. Voilà, c'est ça logique. Inna, a, min wi'uɓe talkuru ndun ko tertagol ɗon moccitoo ko ɗum ɗon min ko ɓen ɗon mi tawti. Voilà, c'est ça. Laaɓugol reedu. Tigi laaɓu yimɓe ɓen reedu. Parce que wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Wonaa kadi fii nelaaɗo waɗaali huunde, sahaaba en waɗaali, hollaa ɗum no harmi. Onon jannguɓe ɓe tigi oɗon anndi. Laaɓanee tageefo ngon. Laaɓanee yimɓe ɓe reedu. On ari hannde ɗum ɗo accitaama few. Kono non jamaa meɗen yiide ka ɓe on dogude ɓe yaha. Ar ruqiya, ruqiya shar'iyya. Habbatu sauda, tibin nabawi. Meɗen suti, ɗum fof meɗen yiide, meɗen ombi gite men fanki. Hannde honto sukaaɓe fulɓe ɓe woni? Hannde honto ñenƴuɓe ɓen wawɓe gandal ramli? Ka fulɓe Fuuta honto ɓe woni? Gandal ɓonngal no woodi. Min si neeɓi hannde ko mi jannga ñanneyaagal, mi janngay. Si tawi yaadaa e sirku billah, si yaadaa e yeddugol Allah, mi janngay. Mi ɗaɓɓay gandal ngal. Hannde honto jannganɓe en ko wi'etee kon gandal ramli? Ilmun nujum, gandal koode, honto ɓe woni? Jannganɓe en gandal njaareendi, honto ɓe woni? Wawɓe mu helde musallas, murabba, muhammas, honto ɓe woni? Hay musabba, honto ɓe woni hannde sukaaɓe fulɓe? Honto talbaaɓe ɓe woni? Talbaaɓe yooɓotooɓe defte. Oɗo ari ɓe aja e ɗum. Qur'aana on no ɗo, maakuuji nelaaɗo ɗin no ga. Si ɓe hewti e nokkuure e annde, ɓe anndi. Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ɓe tappude mo, ɓe waɗa mo musallas. Ɓe waɗa ko ɓe yolla ko ɓe faalaa kon. Hay si ka njaareendi ɓe nokka, ɓe waɗa ni. Ɓe toro Allah, Allah waɗana ɓe ko ɓe faalaa. Honto ɓe woni? Honto gunndooji ɗin? Honto gannde ɗen? E fof surri gannde mum ɗe. Gannde ɗen jamaa o ƴetti ɗe ubbi. Mo janngi ɗum o naatoya yiite. Ko ɓooyi? Mo janngi goɗɗum o naadoytaa mo yiite. Mo gollitiri ko boni, naadoya mo yiite. Kono janngugol ganndal ngal, maritoral ngal, e bonaani. Ko ɗum mi yi'i hay Ceernoojo Fuuta ɗe balɗe mo winnda, mo woola fii ilmu tib, janngugol gannde fii sir. Vraiment o yaali ko boni. Gama o wakkilo jannga gannde ɗe maritora. Hay sa gollitirta. Ɗum jewtuɗo mi winnda so ina wuluure mi looto mi yara. Goɗɗo wi'alan ɗum ko sirk. Honto ɗum woni sirk? Mi winnda Ayatal Kursi 313, mi waɗa baaka, wi mi haɓɓito. Honto ɗum woni sirk? Ene ɗum no waawi lan dandude? Waawaa dandude. Waawaa. E ko honɗum mi waɗani? Ko daalol Allah, ko barkinorgol. Gasa e weleede makko, kon ko mi jogitii ɗon, mo waawi lantan ɗum. Ko fow non. Wallahi ko fow non. Haray ka tigi tigi, karamokooɓe aarabuuɓe ɓen, pellet, yer masalaaji buyɗi men yiide, ko ɓe laaɓiree. Meɗen yiide non kadi faljereeji maɓɓe, ko laaɓi poy, ñaaka pañ. Wona o wuuruɗo fewndo ɗo Fawzan. O lannda. Allo, salamu aleykum, Cheikh. Aleykum salam. Ko honno goɗɗo wo kanko himo añi, wo hoolaaki hadiis wi'uɗo fii yarugol coofe ngelooba? Kanko o gondinaa on hadiis, ko Nelaaɗo wi'i ɗum, wondema coofe ngelooba ko lekki. Kanko o gondinaa ɗum. Hoo, haza kufrun billah, haza zindiq, murtad. Ko rujire to dari, ko keefeero. Ko yaltuɗo e diina, ko murtuɗo, ko duwaaɗo wareede. Wallahi, Fawzan jaabii. Min miɗo waawi gonde hadiisi yarugol coofe ngelooba. Yarugol coofe woo coofe. E kere médecin ɓe ɓen alaa ɗo hannde. Ene gannde cellal, gannde ñawndule kere alaa ɗo hannde. Nelaaɗo amen o wi'a men yaru coofe ngelooba. Bete yo men wujo men jaɓa, kono yo men yaru. Ah, ça c'est grave. Eno winndii le ka defte selluɗe. Ɗe wi'etee no selli. Hara vraiment c'est grave. Hiɓe waɗa masalaaji goo. Ko faljereeji ɗin, hara hay mo janngaano anndi ɗum ɗon jaabaaka. Haray ko ɗum waɗe commande ji amen ɗin, ndobbo amen kon. Ko ndobbo. Voilà. Ndobbo kon. 1 kilo wa ngal onon iwruɓe Europe, Amérique fow, soodee. Ko jowoy, 10, waɗon kap. Valise je mon ton naɓoro. Amma so soodanay mawɓe mon ɓen, no woodi 10 kiloje, 18 kilo, e no woodi kadi 5 kilo woy no woodi. Aray ɗum ɗo ko yon sembi muran ɗum. E meɗen hattonjini e camionnette ɗum ɓayna velu. Kono ɓay min gaynaali programme ji ɗin kun ndaara tan. E si min gayni ton min aray min ndaara sabu mum. Parce que ko ɓe o ton heɓo. Chauffeur ɓe ɓe mi anndaa si ko laawi ɗin boni ko. Fewndo ɗo hiɓe feeti feeti. Fin, fin, fin. Koy ɗo jooni set si min naɓi koy ɗo ko ɓenta ko 50 mille. Ça c'est grave. 50 mille. Hari ko wowi ɗo 25 kiloje ɗe. Topaaje ɗen si min naɓi Conakry ko 20 mille. Maamun 15 mille. Dalaba, Pita ko 10 mille. Kono jooni si naɓi goto ɓen 50 mille. Ah, c'est grave. Kono non o tigi yaltirta. Kono yimɓe ɓe wata men soodirande men. Ça c'est grave. C'est grave. Buy kadi ɗo mi yeyi. A wolay fii diina tun ɓe ara ɓe ñosoma. A duwaaka wolde fii diina a jannga. Ene nelaaɗo ko defte jelu janngunoo? Njofooɓe. Seydina Abubakar ko defte jelu ɓe janngunoo? Ɓen le wolno fii diina, ɓe laami julɓe. Umar, Imam Ali, ɓe sahaabaaɓe nelaaɗo fof, ko defte jelu ɓe janngi? Ɓen janngunoo Lakhdariyu, ɓe janngunoo Muwatta, ɓe janngunoo Bukhari, ɓe janngunoo Muslim? Diina ko Alqur'an. E kala ko yaadi Alqur'an, kala ko lundi Alqur'an wonaa diina. Na ko ƴettetee hannde ni jango, ko ko bugetee ka ñooge. Hawkee ka ñooge. Kono non ɓayru jamaa men on woni njofo. Gannde no heƴƴita baka ka diina. Yaha ɗo waɗoya duuɓi jeego woni docteur, docteur on luha o fii haala Arab. Ko ɓe duwaa wolde fii diina. Nelaaɗo ko université on mo ɓe yalti luha? Mawɓe Fuuta ɓen, taalbaaɓe sincuɓe dawla Fuuta Jallo, ko université on mo de? Ko honto ɓe janngi? Ko defte jelu ɓen hari jogi? Defte jelu mawɓe mon ɓen hari ɓe jogi? Si wonaa ko yiɗon ɓe o kaamilu on, kaamilu on, kaamiluure. Hay ɓe jammi nde kaamil timmunde, nden tun ɓe jogi. Kono ɗo kamɓe sincuno dawla, onon hannde e maktabaji mon dolle, dolle. Yimɓe ɓen jooni anndaa e ko woni. Yimɓe ɓen, min ma julɓe ɓen, ɓe anndaa e ko ɓe woni. Innama nelaaɗo wi, "Al muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wala yuslimu." O tooñataa mo, jaɓataa goɗɗo tooña. So o yi'ii mo tooñeede, o wallitoto mo. Honto julɓe ɓe woni? Ko woni feƴƴude Gaza hannde? Ɗee balɗe ɗo mi yi'ii Espagne no rondi avion je ñaameteeji no ara hibba e hoore julɓe. Weelaaɓe haa no mayde heege. Honto julɓe ɓe woni? Espagne, Chine wa kazalika. Honto pays ji julɓe? Enee ko honno yeeta ɗum fii diina? Enee Qur'aana onon on anndaa, Qur'aana alaa yeeso mon. Qur'aana on nde waalaaki, on sutaaki ko nde woni wowlude. Ruhamaa'u baynahum. Honto ɗum woni hannde? Ɓe faami nanan ma ko yen jooɗo ɗo tun e du'agol, du'anagol. Baloji. No woodi ko wawɗe, hara naa du'agol tun. Nelaaɗo dow ɓe waɗuno goɗɗum. Enen non ɗen salii. Haray ko ɗum, men salminii on, waɗee commande ji ɗi, waɗee commande ji ɗi, soodee ko ndobbo amen banndiraaɓe. On non paasi ɗin dey vraiment c'est no sattiri men, ɓaynaama ɓen. On tani on tigi caɗeele moolanaaɗe. Ko ɗum waɗi min en mi suusataa mi yehi, min e maɓɓe men sonka e moƴƴa kam. Sabuna ɓe sattini. E balɗe ɗo, wallaahi, poore waɗi ɗo. 50 000, 10 kilos ndobbo. Ndobbo, kilo gooto 1000 francs ɗo e Maamu, ɗum moƴƴaa. 10 000 francs, poorewu. Hein? E pooreeje ɗo. Hein? Ndaare. Ɗum ɗo 10 000 francs, moƴƴaa ɗo e Maamu. Ena, oy, 25 000. E Allah. Ɗum ɗo kadi no moƴƴi. Ala. Aray menen men nanngii kundaara. Feti men ɗo talan ɗo na, mi yehi mi ndartoya kadi programme on, machine on, ɓayru haa jooni ronka yewde mi mooɓindira piiji ɗin, min mo mi arta. Mi occupoo ɗe kaabaaji sen. Naa forsa mo a, udditee tun haqqille mon ɗen. Wonon vrai ɓe. Naa ko waɗɗo puutooru waɗi dolokke njanowol yo ƴettoton. Anndon kamɓe tigi kala kadi ƴettuɗo ɗum haray o fennii Allah, o fennii Nelaaɗo. Wi'uɗo ko kala docteur kaari ko wi'i ko non woniri, wallaahi haray naa goonga. Haray o yeddii Allah. O yeddii Nelaaɗo kadi. Kullu bunu Aadama khattaa. Banii Aadama fof falje. E jooni non woɓɓe ɓornike dolokke diina. Faljere maɓɓe nden no ka diina, ka ɗemngal maɓɓe no ton. Mais on yi'ataa ɗum. Beaucoup d'entre eux vont chez les féticheurs. Non, pas féticheur, Pullo Fuuta ɗuuɗaa ɗum. Pullo Fuuta ɗuuɗaa yahude ka fétiche. Enen nde marno taalibaaɓe. Haa jooni no heddii seeɗa, seeɗa non, seeɗa heddii. Seeɗa. Buy ko ɓornagol doloki ngi faamina ko taaliba. Tawi ɓe waɗanee lan ɗon musallas, ɓe waataa helde haatimere. Ɓe waataa, ɓe anndaa. Yo ɓe toɓɓu ramli, ɓe waataa. Ganndal ngal majjii, muliino. Defte ɗen non no woodaa no yeeyeede. Defte ramli, ɗuma. No woodaa, kono honto woni? Fow ko ɓornagol. Min kay ko mi karamoko yaha jannga mbilew seeɗa ko takka e mum, kaawake um, fenaande um, mbilew yaagal. Ko ɗaynira jamaa on faamina ko sooɓe. Vrai taalibaajo wattaa ɗum. Kanko d'abord ko ko laaɓi o wuurata, o wuura korka. Miɗo anndi taalibaaɓe kelluɓe. Hakkunde maɓɓe Allah kamɓe ko ɗum ɗon ɓe jokki ko yo laaɓu. Ɓe anndi si laaɓii hakkunde maɓɓe Allah si ɓe gollanii ma jaaboto. Kono honto woni hannde? Ɓorniiɓe dolokaaji fenaande. Karamoko kaari. Hey! Karamoko kaari. Ko defte yimɓe tun, kaatime yimɓe. Onon on since onon kadi. On ton Qur'aana on baston. Yuusufa jooɗɗon baston ngol fof wi'on ko tel, moƴƴinanon mo musallas. Kono honto woni? Salminii on.